अरे भैया, गोभी कई भाव दी? अरे भैया, गोभी के हाथ में लगाओ, गोभी खराब हो जाएगी। गोभी दी 100 रुपए किलो। 100 रुपया किलो? अरे बाप रे। अरे भैया, तम इनी दुकान पे से कई सब्जी ले रहे यार, बहुत महंगी सब्जी है यहाँ तो यार। तम असो करो, म्हारी दुकान पे चलो, मैं तमारे म्हारी दुकान पे ले जाके एक पहेली पूछूंगा। अगर उनी पहेली को तमने सही जवाब दे दियो, तो तम जितनी सब्जी लोगा नी, उतनी तमे फ्री में दूंगा मैं। कई भैया, तम एक पहेली पूछोगा, कदी उनी पहेली को सही जवाब दे दियो हमने, तम पूरी सब्जी फ्री में दोगा? अरे हाँ भैया, चलो तो सही। कई करा, चला कई? अरे चल, असी कहाँ की पहेली जो अपने नी याद है, आज तो फ्री में बाजार हो जाएगो। हाँ, हाँ, हाँ। तो चलो, चलो भैया। हाँ, चलो, चलो। लो भैया, या है हमारी सब्जी की दुकान, जो तमे सब्जी चाहिए नी, वो ले लो। पर सेठ जी, हम कैसे तम पे विश्वास कर ला कि हम पहेली को सही जवाब देंगा, तम हमें फ्री में सब्जी दोगा? अरे हाँ भैया, यो तमने सबसे सही सवाल पूछो है। अभी इना भैया से मैंने पहेली पूछी थी, उनी पहेली को सही जवाब दियो इनने। इना भैया ने जितनी भी सब्जी ली नी, उनी सब्जी का एक भी रुपयो नी लियो मैंने। पूछ लो भले इना भैया से। क्यों भैया, सही कह रहे हैं क्या सेठ जी? हाँ भैया, सेठ जी बिल्कुल सही बात कह रहे, मैंने इनकी सब्जी को 1 रुपये भी नहीं दिए। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। लो भैया, और बोलो। और भैया, 1 किलो भटा कर दो, 1 किलो टिंडा कर दो, और 1 किलो लौकी कर दो, और आधा किलो चौली कर दो, और 1 किलो टमाटर कर दो। ठीक है भैया। अरे भैया, पहेली पूछो नी। अरे थोड़ी सबर तो करो, पहले तमारी सब्जी तो तोल के दे दूं, फिर पूछूंगा पहेली। लो भैया, करो झोलो। ले विशाल, झोलो हेड़। वाह, क्या सीन है। लो सेठ जी, अब पूछो पहेली। अरे हाँ, हाँ भैया, पहेली भी पूछूंगा। पहला तमने जो सब्जी ली ओका पैसा तो जोड़ लूं, ओका बाद पूछूंगा तमसे पहेली। तमारी सब्जी का हुआ है 300 रुपया। अच्छा, 300 रुपया हुआ। ठीक है, तो भैया पूछो पहेली। हाँ, तो अब सुनो पहेली, ऐसी कौन सी चीज है जो फ्रिज में रखने के बाद भी गर्म रहती है? अच्छा, ऐसी कौन सी चीज है जो फ्रिज में रखने के बाद भी गर्म रहती है? हाँ, क्यों, गर्म पानी? अरे हट, पानी अपन फ्रिज में रखेंगे वो तो ठंडो हो जाए। अरे हाँ यार, फिर कई हो सके? अरे तू थोड़ी देर चुप रहे यार, म्हारे बहुत पहेली याद है, थोड़ा सोचने दे। अरे सोचो, सोचो, जल्दी सोचो, पहेली का सही जवाब दो और फ्री में हमें 1 घंटो कर दियो यार, हमें तो उन पहेली को जवाब ही नहीं याद आ रियो यार। एक काम करो, तम ही बता दो, दे देंगे हम पैसा। बस, इतनी सरल पहेली को जवाब नी याद तमारे यार। कई होएगो रे तमारो यार। तम असो करो, सब्जी उनका पैसा दो पहला। हाँ, ठीक है सेठ जी। ले, 100 तू दे रे। लो सेठ जी, तमारा सब्जी का 300 रुपया। अब तो बता दो पहेली को जवाब। तो सुनो दोस्तों, इन दोई के तो पहेली को जवाब नी याद है। अगर तमे याद है तो कमेंट बॉक्स में बताओ और या भी बताओ कि तम वीडियो कहाँ कहाँ से देख रिया है। और सुनो रे, तमारे इनी पहेली को जवाब कमेंट बॉक्स में मिल जाएगो। जाओ तो ऐसे।